Sam number 37-na, pêk ah chun pêk 734-na nuai ahi. A châng 40 chan um a, hile le vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Sam number 37, châng 1 a kipat a châng 40 tiang um a. Pêk ah chun pêk 734-na nuai ahi. Sam number 37, ken châng 1 hung sim ka tin, nang un châng 2 hung sim unlang, tichun a tawpna lam 39 le 40 hi sim khawm dingin kisai tin hung sim ing ka. Mi nunsiate ziakin kihi lungngai kinla, diklo tak ah bawlte chu le eng dik kin. Lalpa chu ging inla, thilpha bawl ta'n; tichun zia gam ah hin bit takin um zing ta'n. Lalpa chun kipâk inla, tichun na lungthim dusamte chu hun pe'n a. Na umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek na'n a. Dik chu vâk awl in hun langsak intin, na thiamchan zia le sunlai bul in na in a. Lalpa âng ah thip bek in um inla, ama ngâk ham ham in; thilphalo a matchâk ziak ah vangphatna changte ziakin nang le nang kisulungngai kin. Lungna kisum inla, thangna haisan in. Mi nunsiate chu paithâk in hung um ding ahi ngal un; Lalpa ngâkte chun vang gam hi la lua'n au. Chawmlo kah chungin mi nunsia chu um ta pua'n a, a umna mun mun chu takin hawm le chin a la um ta lo ding ahi. Thunuaikolte chun vang gam hi lua in au, vangphatna nasa tak chên in au. Mi nunsia chun midik siatna thing kung lakin a ha a gawi khum in. Ahi'n, Lalpa'n mi nunsia chu nuisan intin, a mangthaina ding ni hung tung ding ahi ti a mu ngal a. Genthei le tasamte muisi ding le ni ta takte that dingin mi nunsiate chun a chemjam uh to in a thalpi uh a loi kun. A chemjam un amau lungchang ma ma sun intin, a thalpiu chu le bawng in a. Mi nunsia thil tam tak neite sangin midik thil tawm cha neite chu a pha zuai. Mi nunsia khutban chu sukbot in um intin, midik vang Lalpa'n a tu zing hi. Lalpa'n demkailo mite niko chu a zing in a ko um le kumtuang dai intin. A hun, hun phalo ah mualpho pua'n tiu in, kial hun inle kiningting in au. Mi nunsiate vang mangthai intiu in, Lalpa dote chu gan tatna mun a hampa se tawng ko mai in au, meikhu in mangthai ko ta'n au. Mi nunsia chun a thunglâk ah a dit kit ngai pua'n, midikte vang huang phal in thilpiak a thanuam ui. Lalpa malsawmna dongte chun gam hi lua in tiu, in a samsiate chu mang ngai in au. Lalpa jâl in mihing in kal a suan in, a lunglam ah kalsuante chu a hi dit sek hi. Sui sen maleh thin le tini ten koi tiu, Lalpa'n a khut in nei tu zing hala. Naupang ka la hi ta'n, tu'hin chu têksia ka hung hi tai; ahi'n, midik nutsia um leh a suante an dawn le ka mu ngai diak puai. Kung kal tak in a pia in a thungah sak un, a suanteu le malsawmna ahi sek ui. Nunchan phalo haisan inla, thilpha bawl ta'n; tichun kumkhua'n um zing inla. Lalpa'n vaihawmna dik a ngaina ngal a, a mithiangthote nusia ngai pua'n a, midik chu kumtuang a huk in um in, minunsia suan le pâkte chu mang ngai in au. Midikte chun gam hi lua in, kumtuang in chêng in au. Midik kam chun pilna thu a setok sek in, a lei in le vaihawmna dik a setok sek hi. A Pathian dan chu a thinlung un a um, a thinlung un a um in, a kalsuan uh le teu pua'n a. Minunsia chun midik chu a eng zing in, a thana ding lemchang a hawl zing Lalpa'n a khut in nusia pua'n tin, vai a hawm tak leh le thiamlo chansak phal pua'n a. Lalpa ngâk inla, a lampi haw zing in, gam chu lua dingin hung chawi in a, tichun mi nunsiate siatna chu a la mun a. Mi nunsia leh khel tak sidar thing gual ah mi zosia tawden ah kiletsak ka la mu'n. Chuleh, ka va khêl phat in a bei kit ta mai a, hawl hawl ma leng mu pha in a ta ui. Demkailote tepte inla, midik tak chu kansui in, kicham nuamte chun suan leh pâk tasam lo ding ahi ngal un. Himaleh, thil hi khelte chu hi sia a um ding ahiu in, mi nunsia suan leh pâkte chu hi tum in a. 39 leh 40 sim khawm i tiu. Midikte hukdamna chu Lalpa ah kipat ahi'n, ama chu a lungzin lai ua kisêlna kulpi ahi. Lalpa'n amau chu panpi in a hukdok sek in, ama a bêl ziak un mi nunsiate lak ah kipat hukdok in a hukhing sek hi. Pauchapna hung nei ka, pauchap i tiu. Hepina â dim ka biak uh leh ka bêl uh Pa Pathian, tuni thiam ka chan a ning ua la thawkitna ni ni lopi tak mai, tukum thak â ding ah masa pen pen ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei hetpi lei matpi ta, la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma chu hin a late ka sakhawm ua ka ngaithau a, thilpiak a ten nangma ka bia ua tichun, kipâk thilpiakte haw kipetu thei in ka mau lei pui lei malsawm a, lunggel thiamte haw hotu puitu dingte haw ka nei zu, la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepa, tu'hin nangma thu thiangtho ka hung sim khawm ua, sim to ding leh gen dingin kisingsa ka hi ua, nangma ka lak ua hung pang a, ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei a, keima a gentu hin la thutak, la mite haw'n he leu tia la doite haw bepcha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thu chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in, ka poimaw dan dungzui in la thu in ei holimpi in, ka hinnau ei siamphat piak inlang, kum 2021-te haw hi ka ngaikhawk pen uh bang ahi em ti kigel thak ah, a pha lam nangma doi lam, nangma kipâkna ta ngaikhawk thei ding nang in ei panpi chiat in tin, nangma panpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tu zingkal ah i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh Khristian hinkhua ngaikhawk pen ding ti ahi. I Bible châng, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na, châng 33 tawh 34 hi ka hung têl a. Pêk ah chun pêk 9-na nuai ahi, i Bible thak ua hin pêk 9-na nuai ahi. Christian priority ti ding hi'ntin, sappau ah chun Khristian khat hina ah ngaikhawk pen ding ti hi tuni i thupi ding uh hi'ntin. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na, châng 33 tawh 34 hi vak sim khawm kit nalai hitiu, Bible chawite a phetdokte haw'n. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na, châng 33 tawh 34 vak sim hitiu le. Himaleh, a gam leh a dikna chu hawl masa tau in; tichun, zia thil zosia chule piak belap in um inlau. Ziaziakchun, zing â ding ah chu lungkham kiu in; zing chun ama â ding kilungkham kawm ding ahi ngal in, ni khat â ding ah ni khat lungkham a hun hi. Bible châng sim thâknau hethiam thei dingin Pathian in malei sawmpiak ta hen la. Kum bul ahi ziak ah chun, ningkum ti haw hi genkhâk zing a ngaithiam a, ngaithiam hitin, kum 2020 a hung bei ta. A tam zawpi hin kochuam memberte haw leh zia Pathian thu ngai a tam zawpite haw hin, taksa thil ah le, thagau lam thil ah le i bawl nuam maw, i sep nuam, i sep zaw lo tampi um dingin ka gingcha. A ziak chu ningkum vang vang kha lockdownte haw kha nasa ma ma zing ahi ziakin, i sep nuam i chia nuamna chia theilo, i bawl nuam bawl theilo tampi tak mai i um dingin ka gingcha. Thagau lam zing ah le biakin kai ing ka, Bible sim ing ka, pauchapna nei ing ka tite haw, thilpiak a ten zia gual in pang ka ti lungthim ah i la gelte haw i sepdaw theilo kum ahi khâk ding bang le ka taksang a tam tak mai. I du thusam gual tak ua chia thalo tampi um ding ka taksang a. A bang chu hitaleh, ningkum sâng ah tukum ah hin bang gual a hung tung diam i ti puai hile le, ahi thei chan ahi, zia i sep butin zawlote haw kha, a diak ah thagau lam thil ah i sep butin zawlote haw kha, i sep zaw kum uh, i bawl zaw kum uh, i sep daw kum uh hileh ka nuam ma ma zing ahi. Zia ding ah chun kisingsa le hin u le ka doi ma ma zing ahi. A ziak chu i gen tau a, i leng ua hin kum khat khang be i hi tau a. Ningkum sâng ah chu i ha sep zawk deu ngai ahi tina hi mai ahi. Kum khat khang be ta i hi ziak un, zia bep chu hilo in, kum khat ah i Lalpa Pathian i kituakpina ding uh nai zaw ta i hiu ti i hethei uh ahi. Kum khat i khang be ua kipâk um ma ma ziang a, kum khat ah Pathian tawh i kituakna ding nai zaw i hiu ti hi kit nalai hi. Kipâk um ma ma ziang, tha dong um ma ma ziang ahi ziak ah chun, tukum ah hin ha pat ah i pan zawk sêm ding uh, ningkum sâng ah i pan zawk sêm ding uh chu doi um ma ma zing ahi. Zia chu i gen zing lai ah khenkhat in i hetthiam lo ding ka lau ziakin vak gen be nalai leng, kum khat i thina ding lam uh nai be ta i hiu. Zia chu ka mat ut lo chu ahile le, i hetthiam teitei diu ka doi ziak ka vak gen ahi. Kum khat khang be i hiu a, kum khat Pathian tawh kituakna ding nai be i hiu ti i gen zing lai ah chu i het ding uh chu, kum khat i thina ding lam uh nai be ta i hiu tina hi chu. Ziaziak ah chun, tukum kiti chu i mang zo diam uh, i mang tum diam uh kihelo ahi ziak ah chun, ahi thei chan kha ningkum sâng ah i ha pan zawk uh chu poimaw ahi ti ka gen dawn nop ziak ka vak gen ahi. I Bible chângte lon, himaleh a gam leh dikna chu hawl masa tau hen, tichun zia thil zosia chule piak belap in um inlau, a ti. Zia Bible châng ah hin Pathian kiti kha a hung kha pua. Sappau ah khun i sim ahileh, Seek ye first the kingdom of God, a ti chu. Pathian min pen kha hung pangsak pua a. Hilele, i het ding a doi um chu, Pathian gam leh dikna, Pathian gam leh Pathian dikna hawl masa un, tichun thil dang zosia piak belap in um inlau, ei ti ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Zia chu hi ziak ah chun, hawl masa a kiti, seek ye first a ti pen kha, a first, a masa kiti pen kha, zia thumal kha vak ngaikhawk, vak gelkhawk deu diak le hin uh, importance vak pe diak le hin uh ka nuam a. Nang la ngaikhawk pen bang ahi diam? Tu zingkal hin nangma la lungthim in vak kigel ti. La ngaikhawk pen bang ahi em? Numei khenkhat, nupi khenkhat â ding ah chun, kei ka ngaikhawk pen chu ka pasal lungtuak ding leh ka chate etkol ding, ahiloleh ka insung etkolna ah kitup tak ah um ding, in leh kiang sukthiang ding. Pa khenkhatte haw le, tukum chu zia gual ahi, thilbawl ka tin, zia chu ka nei ding, ahiloleh bang bang hem, ka zi ka lungsiat dan, ka hepi dante haw zia sâng ah kha thupi zaw ding, bang bang hem i ngaikhawk uh tampi um chiat ding ka gingcha. Bang ngaitua diam u, nang leh nang u vak kidong diam u, bang ahi di nang ngaikhawk pen? Khenkhatte haw chu tukum chu sum hawl di hi, sum tampi khol khawm di, mu di, nei di ti le hi mai thei. A sia a um puai. Bangma a sia um in ka he puai. A hoi ngen, i ngaikhawk uh hi a hoi ngen hi din ka taksang a. Hilele i Bible in masa ding ah a gen chu, Seek ye first the kingdom of God a ti pen, Pathian gam leh a dikna kha a masa pen ding in i Bible in ei gen a. Zia chu hi masa pen leh chu, a dang zosia kha Pathian ei pe thei pa chun ei piak belap ding ahi, a ti ta ahi. Eimau ni la ngaikhawk kha i sepdaw zaw lo, i sepdaw but lo, i hetdaw zaw lo, i bawl theilo tampite kha le Pathian gam leh dikna kha ngaikhawk masa phot le hin, hite chule Pathian in ei sukbut in piak dingin taksan um ahi. Zia chu i Bible in a gen dan ah chun zia chu um dingin het in a um ahi. Mite'n a gen sek ua, sum, paisa sukmang hi thil neucha ahi, a ziak chu mu kit thei ahi ziakin, lawdaw kit thei ahi ziakin. Ahinla i dam theina a um lo ahileh chu, thil tampi maw, thil khawk tak ahi tai. Thil chengcheng a kichai ahi zing hi ti bang le mi a la um u. Hilele, ziate ni sâng ahi khawk zaw khat chu bang a hem i ti ahileh, Sum leh pai tampi lam nei mai thei a, la dam theina le hoi ma ma zing, hat ma ma zing, natna kiti le neilo la hi mai thei. Hilele la thagau a mangthai ahi chun suapite, thil zosia chu bangmalo mai suak hi ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Sum leh pai la hau ma ma mai thei, dam le la dam thei ma ma mai thei, hilele la thagau hukdam ahilo chun thil zosia chu bangmalo mai suak ding ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh a le langkhat lam kit ah chun, sum leh pai neilo, dam le dam theilo, kip kep in nat veise ma ma ziang in um le hinle, i thagau hukdam ahi chun thil zosia chu a hun, a buting, a kim chu hi kit mai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tulai khawvel mite ti le hin, midang le huap dai tiu, ei hawpi hi ei u cheng hi ti tiu. Khristian i kiti ua, Khristian tamtak maite haw leh ei haw hile i hi tho ua, paisa doi talua, paisa doi talua a ki um a. Khawvel hin mi paisa doi talua a tam ahi. Khawvel hin zaw le en le chun u, Khristian kiti tamtak le en le chun u, paisa doi talua mi tam ahi. Doi ding hilele a talua i ti pen kha ka doilo ziak ah ka hung mat ahi. Mathai bung 6na châng 24na chun hitin a kizik a: Kuama'n hotu panina sêmkop thei puai, a sêmkop thei puai; pakhat muda in, pakhat ngaina'n, pakhat â dingin gunchu intin, pakhat simmaw in a. Pathian leh sum na sêmkop thei pua'n lau, ei ti chu. I gam ah Khristian, bang i ti diam, Khristian min ah, ahiloleh Pathian nasêm kawm ah kigel ah sumkawlvei mi tampi tak mai mu ding a um ahi. Nang le la gen ding uh hen lau, ken le ka gen ding ka het um ding ahi. Missionary a kuan u, gamthim a ti ua, mi umlonau, Khristian hilona lak in chia ding a ti ua, a chia ua. Ziate haw kha mun dang ah pat a sum tampipi lâk khawmna'n a mang ua, a hung kipat ti lua, bangma neilo. Tu hi flat haw chêng ta, amau flat ah kichêng ta mi tampi ka gen ding leh um tho ding ahi. Nang le um ding ahi. A bang chu hitaleh, Pathian na dik tak a sep ua, Pathian malsawmna dong ahiu leh, Hallelujah, kipâk i um talo ding ahiu. Ahinla zia lam sâng ah chu a sum leh pai hawl zaw ahiu ahi chun, Pathian kipâk lo ding ahi ti i Bible simna chun ei gen ahi. Business, sumkawlvei dan ah chia ziang mi tampi tak mai um ahi. Ziate lak ah chu i kiven ma ma ding doi um ahi. Chuleh kum thak cha ahi, ei hi kum thak lût pan i hi ua, Pathian i masa pen ahi. I Bible in ei gen chu, milim ah kipat in kikoi kâng un, ei ti chu. A vak sim ing ka. Johan lekhathot pakhatna, bung 5 châng 21na chun, naute haw, milimte ah kipat kikoi kâng un, ei ti chu. Hi chu milim pat i kikoi kâng hila, hoi milim a kisiam kawm a um sam ti dingin i um ahi mai thei. Hilele hoi tak cha Pathian thu i sim det det ahi chun, Khristian kiti tamtakte lak ah hinle zia milim chu a um kha thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei lak ah le um kha theina lai ahi. Ti chu i Bible in ei genna chun, Ezekiel bung 14na hung sim ing ka. Ezekiel bung 14na, châng 3 tawh châng 4na chun hitin a kizik a: Mihing ziate hin a milimteu a lunggil un a koidet un, a dukdak lonau chu a kipalna ding un a koi tau hi. Amau dot leh ho dingin um ding ka hi em? Ziaziakchun a kiang un zia gual hin gen in, Lalpa'n zia gual hin a gen hi: Israel inkuante lak ah a lunggil ua a milimteu koidet ah, a dukdak lonau a kipalna ding ua koi zo kei ah, jawlnei kiang ah hung un, a ti. A la gen ahi chu. La lungthim ah, ka lungthim ah ngaikhawk ma ma ziang, Pathian sâng ma a le ka ngaikhawk zawk a um ahi chun, Pathian ngai ah chun zia chu i milim, i milim Pathian hung suak ahi. Chuleh Khristian khat hi ngal ah duam ma ma ziang i hi chun, zia chu i Bible in milim ei ti piak kit ahi. Kolosa bung 3-na châng 5-na kha i sim ahileh, duamna chu, papna chu milim biakna ahi, a ti kit ahi chu. Kolosa bung 3 châng 5 ah chun, chutichun la taksau ah lei lam thil doina umte hi that un: tatsualnate, buaknate, huknate, nopna phalote, papnate, papna chu milim hona ahi, a ti chu. Milim pat in kikoi kiang un, kikoi thiang un ei ti chu, tunin ei lak ah le Khristian, ei kochuam Christian Fellowship Church member-te lak ziang ah le zia milim chu um kha thei ahi, tina hi chu. Papna chu milim hona ahi, a ti ziak ah chun, doival talua, maw, doival talua ti kha mi um kha thei ahi ziakin, te pat chu tukum ah hin kiveng le doi um ka sa ma ma zing ahi. I Bible in a gen a, dangka ngainat chu sual tinbul ahi, a ti kit chu la. Timothy thot khatna bung 6 châng 10-na chun, dangka sum ngainat hi gitlona chi tinbul ahi ngal a, khenkhat in hausak nopna ziakin ginna chu jamsan in, amau leh amau lungngaina tamtak kisunkhum sek uh ahi, a ti chu. Dangka sum ngainat hi gitlona chi tinbul ahi ngal a, a ti chu. Tulai mi tamtak Bible hun lai ziang ah le Demate haw kha le a la hi tau ahi. Paul Pathian thugenna a la zui vel vel ah, Pathian thugen tu minthang tak mai a la zuitu ahi zing lai in, dangka sum ngainat ziakin Dema in le Thessalonika lam in ei nusia tai, a ti kha Paul in a la gen ahi kha. Suapite, eihaw le dangka sum ngainat ziak ah Pathian taisan kha, Pathian kipâkna tiang tung zo lo i hi khâk ding ka lau ma ma zing ahi. A bang chu hileh, khawvel ah i dam sung ua hin, i um sung ua hin, paisa chu hawl ding ma hi, hawl ding, hawl tâk lut ding ahi, doi ding ma ahi. Ahinla, Pathian sâng ah ngaikhawk zawk, gelkhawk zawk, maw, doi talua i ti pen kha, pap talua, i Bible ah kisimna, pap talua a ti pen kha, pap a ti pen kha hi khâk ding kha lau um ma ma zing ahi. Pathian sâng ah la gelkhawk zawk, Pathian sâng ah paisa chu la lung ah la gel mun zawk ahi chun, Pathian chu itsik Pathian ahi, a ti chu. I zite sâng in midang va ngai zaw ta le hin, i zite'n ei it thik intin uh. I zite'n ei sâng in pasal dang va ngai zaw ta leu ki it thik intin. Nungak tangvalte le zia gual chu i tho. La nungak ngai tak, la tangval ngai tak in midang hung ngaisan leh, kipâk um e, aman midang ei ngaisan ta ti khut beng ki um lo pua ma ding ahi. Zia chu la bet thei, la kipâk thei leh chu la it tak tak puai tina hi mai ahi chu. It tak tak i hi ahi chun, it tak in midang ei ngaisan chu na ding ahi. Zia gual ah chun, Pathian ei hepi a, chapa chang khat neisun leh ei pepa chun ei hepi ma ma zing a. Pathian in khawvel a hepi a kiti lo, Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin, hung kiti kha ma ma ahi. A hepi ziakin hilo, a hepi ma ma ziakin a ti. Zia chu nang leh kei hi ei hepi ma ma a, a chapa chang khat neisun nangawn le ei pi. En ama sâng ah khawvel thilte haw, sum leh paite haw i ngaikhawk zawk ah ahi chun, ama lungthim bang gual in a na diam? Ama a kipâkna diam? Ngaitua kham a ting ahi. Zia chu tuni a hin kigel thak i tin, tukum thak i lutna a hin ziate chu lunggel in nei le hin ka doi ahi. A gam leh a dikna, Pathian gam leh dikna chu hawl masa tau in, tichun thil dang zosia chu le piak belap in um inlau ei ti chu. Ka ngaitua Israelte khang thu na hun le la gel kha sek inla tin uh. Israelte khang thu khu ka ngaitua a, bang ziak ah a ngâk la ma ma ziang uh, Messia Jesu Khrista hung ding a ngâk la ma ma ziang pau chu a hung phat ah chu cross a la kilden ziang ahi diam uh? La ngaitua kha ngai ve zia khu. Ka ngaitua sek a, Israelte hi jawlneite thugen a mat tâk lo ziak ua chun, namdangte suak leh sal in a um u, khawvel pumpi'n thezâk in le a la um u, haksa sa ma ma ziang u, gentheina tamtak mai a la thuk u. Zia lai ah chun Bible ah promise a lal ding uh hung piang ding kiti kha a la kineppi ma ma zing uh, a ngâk ham ham u. I Lalpa Jesu Khrista chu a hung piang ta ngei a. A hung piang ah chun, a hung piang hun lai tak khan Israelte haw kha Romte khut nuai ah um ahi ziak un haksa a sa ma ma a. Romte kiang ah tax kha sana leh a sun sek ui chu. Chun haksa sa ma ma zing u. Jesu i lal ding uh chu a hung piang tak leh khawvel haksatna, gentheina, political freedom haw, zalennate haw hung kinei ding ti kha expectation a nei ui chu, kinepna a nei ui chu. A leh Jesu chu a hung piang ta ngei a. Thilmakte haw le a hung bawl a, thil chuam chuamte haw le a hung bawl a. Zia chun na damlote haw le a damsak a, gilkialte haw le a na pia ti chu um lai ah chun, a tawp lam ah chun amau chun force in ama kha lal dingin tundaw a go tau a. A la taksang lo tampi um hileu le, zia gual hi, ti in, Chanchinpha Johan ziak bung 6-na khu i sim ahileh a gen ahi kha. Force in lal dingin tundaw a go a. A tup chu bang hem i ti leh, Jesu chu i gam sung ah, ei nam sung a ding ah, Israelte a ding ah lal, lengpa chung hita leh, natna kiti um talo ding. Sanga pani leh vaithum panga mi 3000, 5000-te haw vâk thei ahi ziakin kial um talo ding ti kinepna ziak chun lal dingin a tundaw go tau ahi. Zia chu amau kinepna kha taksa lam zalenna, taksa lam malsawmna kha hi ziakin, Jesu zia ding ah chung ahilo ziakin a kilep mangsan ta. Ahileh a lung uh a na talua ma. Taksa thil, taksa expectation a neite haw kha a mu tâk lo ziak ua chun a lungna ah cross in a kil den uh ahi. Tunin suapite, ei u le kum thak cha ding i hi a, i ngaikhawk pen uh chu bang ahi em? Taksa thilte bep buaipi a, taksa lawkna dingte le ahiloleh nopsakna ding, dam theina ding thilte bep cha kha buaipi, ngaikhawk pen a nei kha i hiu chun, Israelte gual a um kha thei i hiu ti chu i zil lai ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Taksa lam thilte bep buaipi i hi chun, Israelte gual kha hi khâk thei ahi. Sam number 37 i simnau kha i het chiat diu ka taksang a. Midik leh midiklote chan ding comparison hung um to chet chet zing ahi. Zia kha en hi ding uh, khoi zaw kha i doi uh em? Eima'n tuni kitêl thei, Pathian in kitêl theina hun ei pia ahi. Chang 35 leh 36 sim leng, Sam number 37-na i simnau kha. Mi nunsia leh khel tak sidar thing gual ah mi zosia tawden ah kiletsak ka la mu'n, chuleh ka vak khêl phat in a bei kit ta mai a, hawl hawl ma leng le mu phâk ahi ta puai, a ti chu. Thupi ma ma ziang, lopi ma ma ziang, neinung ma ma ziang gual ah um hile le bei kit kawm ziang hi ding chu la nuam em? Ahiloleh Pathian muang ah, Pathian ngâk ham ham ah lei go luate, nuamsate, bit zingte, vangphate hi chu khoi i têl zaw diam? Eima doitêlna kinga ahi. Zia chun bang i ti diam, i ngaikhawk pen kha gel thak theina ei pia'n ka he, ti kha chu ka vak gen ahi. Ka doi pen, Pathian in kum thak, kum 2021 ei langkaina, ka doi pen chu, ei u â ding ka doi pen chu, Sam number 118-na chang 17-na hi ahi. Sam number 118-na chang 17-na chun, thi lo in dam ing ka tin, Lalpa thilbawlte chu hetsak zawng ka, a ti chu. Hausâng ka tin, sum leh pai nei ing ka tin, a ti lo ahi. Thi lo in dam ing ka tin, Lalpa thilbawlte chu hetsak zawng ka, a ti sala. Suapite, i dam lei lei nak ahileh, Lalpa thilbawlte hetsak, a gam leh a dikna hawl masa hi phot phot le hin Pathian in thil dang zosia chu ei pe ding ahi ti chu i gen ngam ahi. Bible in a gen ahi ziakin, ama kitiam ah zuak thei ngailo pa Pathian kitiam ahi ziakin i taksang ahi. A ziak chu, zia chu ei â ding ah poimaw pen ahina chu eihaw hi Khristian piangthak chate haw hi Lalpa â ding ah chun lal thiampute i hi tau ahi. Ziaziak ah chun zia hetsak chu eihaw mawpuakna ahi. Suapite, vak kingaitua diam u. Khut vak tung hitiu le ka ti nuam pua, khut le hung tunsak pua'ng ka. La Khristian hinkhua buai sek, la Khristian hinkhua khang ah, khang mawng mawng ah la hetlo hun a um kha em? Ningkum ah khan la Khristian hinkhua bangchan in a khang in la he em? Ningkum ah khan la Khristian hinkhua bang gual in buai in la he em? Khenkhatte haw chun a zongsak ahi diam uh, ahiloleh khenkhatte haw chu kam thiam ahiloleh kingainiamna a i gel uh a diam? In vang chu ka chuan zo ten puai hileh le, in i chot leh le mun khenkhatte'n a gen sek uh chu bang hem? Nang uh ka hung tina um lo ahi. A la um lei, la um khâk uh le la gel thak ding uh ka doi ziak ka gen hi intin. Kei uh chu ka hât pua a, ti chu mi um deu sek ahi chu. Bangzat vei va chia leng le hât lo hi zing. Hât a bu kha diam aw, ti ding ah um thim ma. Ka hât pua a, kihât zo lo ahi, ti hi ka he tam a. A leh, hât go kha lo ahi ziak ua hi kha de aw ti bang ka ngaituana um sek ahi chu. Kiletsak ding, kihâtsak ding ka tina thu hilo maw. I hina dan dan tiang ah kha bang hem khat a um kha ngai sek ahi chu la. La Khristian hinkhua ningkum in bangchan in khang in la he em? Ahiloleh la Khristian hinkhua buai kha sek em? Suapite, la Khristian hinkhua hât lo ah, khang lo ah, buai sek a la kihet ahi chun la ngaikhawk pen kha a dik lo ziak hi din ka taksang ahi, la ti puau ve. I ngaikhawk pen kha Pathian gam leh a dikna, a felna kha hile chu, zia tiang ah Pathian ei koi a, ka lung a dam a. Aw, Pathian in zia gual tiang hin ei pui a i ti ding um intin, hât lo hi hi ziangte kha buai deu tina ahi chu. A buaite chu bang ziak? I ngaikhawk pen kha a dik lo ziak a buai hi sek ahi chu. Ziaziak ah chun kum thak, tukum hi, kum 2021 hi, i ngaikhawk pen ding uh chu bang ahi diam? A gam leh a dikna hawl masa un, tichun thil dang zosia chu piak belap in um in lau ei ti. Pathian gam leh dikna hawl masa i hi ding chu doi um pen pen ahi. I nei i lam, i ngaituanate haw zosia Pathian kiang in um leh, Pathian in thil zosia chu ei piak belap ding ahi, a ti chu. I Bible in a gen a, la go umna taphot un la lungthim uh um ahi ziakin van in la go uh khol khawm un, ei ti sese chu. Tam bêk kile le i bank account a sum um zat haw vêl chu kihe sau sau thim chu maw. Bank account lam haw vêl chu kingaitua tho ei chu. I hung haksat deu vang vang leh mi 10, 20 ban a san leh kigeldok ziang thei chu, a mak dan pil a kipi thei chu, mihingte maw. Zia chu hi ziak ah chun la ngaituana, la ngaikhawk pen kha khoi in a um sek em ti kha gel thak thak hitin. I Bible in la go uh chu van in khol khawm un ei ti chu la, zia vak sim khawm i ti maw. Mathai bung 6na châng 19 pat a 21 tiang hi vak sim khawm la hin uh ka nuam a, pêk 8na nuai kha hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6na châng 19, 20, 21 hi a ging in vak sim khawm kit i ti ve. Sim i tiu le. Lei ah nget leh tui êk in a nêksiatna, guchate'n a sukvan ua a gûk theinau uh hin la go uh khol kiu in. Van ah nget leh tui êk in a nêksiat theilona, guchate'n a sukvan ua a gûk theilonau ah chun la go uh khol zaw tau in. La go umna taphot un la lungthim uh le um ding ahi ngal a, a ti chu. I go umna taphot ah lungthim le um ding ahile chu, i nei i lamte haw Pathian kiang in pe le hin, Pathian i piak ding dawlte pe le hin, i lungthim chu Pathian kiang, Pathian gam leh felna chun um ding ahi tina ahi mai ahi. Mun khat ka vak gen nuamna lai, Chanchinpha Luka in a ziak bung 16na hi, khenkhat in i hetkhial ding le ka la va vak gen ing ka tin. Bible chawite'n sim khawm lo di len le vak phetdok len ka nuam a. Chanchinpha Luka in a ziak bung 16na, châng 11 hi, 11, 12 tiang hi ka vak gen nuam a. Chanchinpha Luka in a ziak bung 16na, châng 10 a pat a 12 tiang ka vak gen nuam a, pêk 116na nuai kha hi. Kuale tawmcha chung ah ginum chu tamtak chung ah le a ginum hi, kuale tawmcha chung ginum lo chu tamtak chung in le a ginum ngai puai, a ti. Châng 10na'n a gen a, châng 11na chun, Zia lei chung sum leh pai chung ah bawn la ginum lo ua leh, kua a hem sum taktak hun vopsak ding? a ti chu. Zia lei chung sum leh pai a ti hi bang a genna hi diam? Chuleh châng 10na tawmcha a ti kha bang ahi diam? Paisa a genna ahi maw. Paisa a genna ahi. Châng 10na a gen chu paisa a gen ahi. 11na ah sum taktak a ti chu bang ahi diam? Hausakna dik, hausakna taktak, sum leh pai tamtak neina a genna ahi. Tawmcha chung ah i ginum lo hileh Pathian in tamtak hausakna taktak chu bang ei piak ding a hem? Ti le hin ti thei ahi. Châng 12na, ka gen nuam pen châng 12na ahi. Midang â chung ah bawn la ginum lo ua leh kua hem nangmau â chu hun pia ding? a ti chu. Midang â chung ah bawn la ginum lo ua leh ti, zia midang hi kua genna hem i ti leh Pathian ahi. Pathian chung ah bawn la ginum lo ua leh kua hem nang â hung pe ding? Pathian ei pe thei pa chun bang hina ei piak be di tina tawh kibang ahi. Suapite, la ngaitua kha ngai u e. Midang â chung ah bawn la ginum lo ua leh a ti, Pathian chung ah bawn la ginum lo leh Pathian â ding ah ginum lona chu bang ahi di? Suapite, va kingaitua diam u. Pathian â ding ah chu ka ginum nai ti ngam bangzat i um diam uh? La lunggil tak in thiam la kichan na em Pathian âng in nang leh nang? Pathian â dingin ginum la kisa taktak na em? Kidong le hin, lungthim theng tak ah chu, honest tak ah chu, kei vang chu ka lungawi tawk nai, ka ginum tawk nai ti ngam kitawm ma ma ding ka taksang ahi. Pathian â ding ah ginum lo a ti chu bang a genna maw? Zia hi a gen nop chu i Bible châng nunung ding un Malaki bung 3na khu i sim ahileh a gen chian ma ma zing hi chu. Pathian â ding i ginum lona chu Malaki bung 3na ah khun a gen chian ma ma zing a. Malaki bung 3na châng 8 apat châng 10 tiang khu i sim ahileh, Mihing in Pathian a suam ngai em? Nang un vang lei suam zing uh ahi. Nang un vang bangtin ka hun suam uh a hem? la ti ua. La sawm ah khat leh thawlawm thillat un lei suam sek uh ahi. Keima hi, keima lei suam ziak un la nam pumpiu hânsia pua la hi tau hi. Ka In ah nêk ding a um theina dingin sawm ah khat dik tak in bu In ah hun koikhawm un; tichun ka vantukvante hong in, a koina a dawl lo ding khop maljawlna ka hun bûk puan a ve em? ti ei patep ma tiam un, sipai honte Lalpa chun a ti ahi, a ti chu. La ginum tak tak na em? Midang â chung ah bawn la ginum lo leh Pathian â chung ah bawn la ginum lo ahileh, kua hem nang lei hung pe ding? a ti chu. Pathian ei pe thei pa'n a ti ahi. Ama ding ginum lona chu sawm ah pakhatte haw nangawn le dik tak ah pe theilote a la kihi chu. Ei Khristiante i het ding ah doi um chu sawm ah pakhat bep kha Pathian â i gel lo ding ahi. I nei zosia i hitna nangawn le Pathian â ahi ti het ding ahi. Zia lak ah chun Pathian in tampi ei ngêk pua, sawm lak ah pakhat bep cha ei ngêk ahi. Sawm lak ah pakhat chung ah chun ginum tak in Pathian â dingin pe le hin, Pathian gam nasepna dingin pang le hin, Pathian in tamtak ei malsawm ding ahi dan a kiti ahi. Pathian a thu mang phot leu hin ei malsawm mai ding ahi. Ama'n a ngêk tamlo ahi, tamlo ahi, tamlo cha ahi. Tamlo ti leng le ka gen sek a, i het diu ka taksang a. Chêng 10 i nei a, sawm ah khat piak chu haksa lo, chêng 1 vak piak ahi. 100 i nei a, chêng 10 piak chu le haksa nailo ahi. 1000 i nei a, 100 piak chu le haksa nailo. Lak 1 law ta, 10000 piak ding chu hung haksa thim ta ahi chu. Bang ziak maw? I ngaikhawk masak pen kha a dik tâk lo ziak ahi, ti nai chu. 5000 law ta, 50000 law ta, 5000 law, sawm ah khat piak ding chu hung haksa pa thim, pa mai thim ta. I ngaitua, i ngaikhawk masak pen a dik lo ziak ahi chu. I ngaikhawk masak pen kha dik le chu, zia 50000 hi Pathian in ei piak ahi, zia 50000 lak ah in aman 5000 bek ahi, a ngêk chu, ti thei le hin haksa lo ding ahi chu. Pathian ei pepa hin bang lung a gel de aw ka ti sek ahi chu, ei mihingte hi ka ensak a. Tampi kidon, tawm ei piak lai ginum ma ma zing, ama â ding ah piak kha le fel a fel nuam a nu. Tam deu deu ei malsawm, tam deu deu ei malsawm kha piak haksa sa deu deu, piak haksa sa deu deu kit chu maw, Pathian in bang ngaidan a nei diam? Suapite, kum dang in bang gual in a la um talen le, tukum bek Pathian â dingin ginum in, Pathian â dingin kimang thak i ti ti ka hung chial nuam ahi. I hinnau le Pathian â ahi. Sawm ah khat piak ziakin an ngawl dingin, ahiloleh sawm ah khat piak ziakin thi ziang dingin kingaitua ki. Suapite, hangsan tak in zia chu ka gen ngam ahi. Sawm ah khat piak ziakin thi ziang ding, nêk ding neilo, thi ziang ding a hem ahiloleh buaise ziang dingin kingaitua ki. Pathian â ding ah la phatchuamna ahi chun, Pathian in a ban ding chu ngaituana na. Ahinla Pathian â ding ah phatchuamna nei kei lo lam leh vang chu Pathian in la lei hinkhua subei in ama kiang ah chawl ding hun ko dok zaw mai thei hi ka ti ngam ahi. A vêl in hung gen ing ka, i hetkhial diu ka lau. Sawm ah khat piak ziak a buai ding, kial thi ziang ding, nêk ding neilo ziang dingin kingaitua puai tiu. Pathian â ding ah i ginum u, Pathian â ding ah phatchuam i hi nak nak u chun Pathian in ngaituana na. Tampi nei le hinle Pathian â ding ah phatchuam lo i hi chun Pathian in khawvel ah um talo ah van gam ah um dingin lei chung hinkhua beisak in ei thisak ziang zaw mai thei hi ka ti ngam ahi. Ziaziakchun ama â ding ah phatchuam phot le hin, a gam leh dikna hawl masa un, tichun thil dang zosia piak bêl ah pin um inla ei ti kha ahi ziakin, zia tipa chu Pathian ahi, zia tipa chu lei leh van leh a sung a um zosia siampa neipa ahi. Ziaziakchun ama muang hitiu. Ama muang hitiu. Pathian â ding ah phatchuam lo i hi chun khawvel ah hin um sâng in ama kiang um chu pha zaw ahi. A ziak chu khawvel sâng hi van gam nuam zaw ahi ziakin maw. Ziaziakchun aman ama â ding ah mi phatchuam i hi nak nak ahi chun ngaituana na, lungkham puai tiu. Tukum 2021, Pathian ni masa pen ah Khristian hina i ngaikhawk pen ding chu Pathian gam leh a dikna a felna hawl masa i tiu. Tichun thil dang zosia piak bêl ah pum ding i hiu. Pathian â ding ah ginum ah, pang ah, Pathian in malsawmna tam tak mai i don kum uh hileh ka nuam ahi. Pathian â ding ah malsawmna tam, Pathian malsawmna, lei lam malsawmnate le tam tak mai dong ut i hi chun, i ngaikhawk pen uh kha a gam leh a dikna hawl masa vin ti kha hileh, Pathian in thil dang zosia chu ei bawlpiak ding, ei belap piak ding ahi. Kum dang sâng ah tukum ahi, Pathian â ding ah ginum zaw ding, Pathian â ding ah kipe zaw dingin thupukna siam leu hin ka nuam ahi. Lungthui puai tiu, lungneu puai tiu. Tukum hi Pathian malsawmna, Pathian â ding ah ginum tak mai pangte i hi ua, Pathian malsawmna tam tak mai dongtute i hi theina ding un, a thu tawmchai gente chu pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, chan chun hun man ke, ka kipak e.